والله أظن هيك بيتنا. كل قصة هذه بوتي هات سقيم. حتى مو غير قدم مايدين. تبي لنا تشيك فيها؟ لا، والله لا. شو بدك تجي مني قبل؟ غير توي. غير من هذا. غير توي. زغار لو كان ما، هاي. طماطة لي. ضربها غاز، لسه ما طلع. إيه، قلت له طبيب ونور نورمال. جيتو شو؟ وين هنا جيتو؟ مشيتو عند جبل، جيتو شو كان؟ والله لا قرصون، الله سلك يا. Yazıyor değil. Ama sonunda yazıyor.